Boozhoo, Waagosh indigoo, migizi indoodem, Gaa-zagaskwaajimekaag indoonjibaa. Noongom niwii-dibaadodaan ajina gikinoo'amaadiwinan gaa-noondamaan, izhi-naanaagadawenimind wa'aw isa waabooz. Nashke, anooj igo gegoo ogikendaan a'aw waabooz, miinawaa obimiwidoon mashkiki. Memindige ani-biboong, wa'aw waabooz babaa-wiisini, miinawaa odoodaapinaan anooj bebakaan mashkikiin. Weweni go ge izhi-ginigawisijigaadeg imaa sa omisadaang, mii o'ow mashkiki, miinawaa go Anishinaabe, giishpin wiikaa nagwaanaad gemaa wii-amwaad iniw waaboozoon, izhi-odaapinang wiiyaas, mii akeyaa izhi-gashkitood da-odaapinang o'ow mashkiki eteg imaa wiiyaasing. Mii go naasaab ayaapii aabajitooyang o'ow mashkiki imaa omisadaang, izhi-baasamang miinawaa aabajitooyang da-nookwezigeyang, giishpin awiya misawendang da-nanaandawi'ind. Mii o'ow mashkiki bezhig gaa-miinigoowiziyang Anishinaabewiyang. Mii a'aw waabooz, weweni sa naa izhi-bimiwidood i'iw mashkiki. Miinawaa go i'iw isa gikinoo'amaadiwin gaa-noondamaan, giishpin wiikaa babaa-waabooz-agoodood awiya, miinawaa nagwaanaad waaboozoon, gaawiin dash ishkwaa-ayaasiin, giishpin wa'aw Anishinaabe izhi-dakwamigod waaboozoon, mii enendaagwak ginwenzh da-bimaadizi, biinish igo waabishkaamagak wiinizis dibishkoo go waabishki-waabooz biboong. Mii o'ow gikinoo'amaadiwin gaa-izhi-noondamaan. Gizhewaadizi a'aw waabooz. Gaawiin wiikaa dakwangesiin a'aw waabooz, mii eta go ayaapii, giishpin awiya dakwamigod, izhi-inendaagwak minosemagak. Miinawaa go ingii-noondaan, aabiding gii-maawanji'idiwaad bebakaan awesiinyag, naayoogaadejig, miinawaa go binesiwag, bineshiinyag, bebaamaashijig, miinawaa go bebaamikwazhiwejig imaa nibiikaang. Ezhi-naanaagadawendamowaad akeyaa waa-izhi-ganawenimaawaad iniw Anishinaaben. Mii wa'aw waabooz gii-inendaagozid da-niigaaniid imaa awesiing, weweni da-ganawenimaad iniw Anishinaaben. Baataniinowag ongow isa waaboozoog. Miinawaa weweni odashamaawaan Anishinaaben, memindige biboong. Ayaapii dash ongow binewag, mii wiinawaa izhi-inenimindwaa da-niigaaniiwaad imaa binesiing, miinawaa go weweni sa naa izhi-baashkiinowaad dagwaaging. Geget dash ongow isa bebaamikwazhiwejig, mii sa adikamegwag inendaagoziwaad da-niigaaniiwaad. Mii akeyaa ezhiwebak, gaawiin weweni gikendaagwasinoon wenji-izhiwebak. Naano-biboon izhi-baashkiinowaad miinawaa baataniinowaad ongow isa waaboozoog. Mii iw apii nawaj bangii agaasiinowag ongow isa binewag, miinawaa nawaj geyaabi agaasiinowag ongow adikamegwag. Baanimaa dash aanji-ayaamagad gakina gegoo, bangii nawaj agaasiinowag ongow isa waaboozoog. Mii iw apii eshkam izhi-baataniinowag ongow isa binewag miinawaa adikamegwag. Mii akeyaa nising dino ayaa'aag, bebakaan izhi-agaasiinowaad miinawaa izhi-baataniinowaad. Apane dash bezhig, mii sa waabooz, bine, gemaa adikameg, izhi-baashkiinowaad. Miinawaa bezhig agaasiinowaad. Miinawaa bezhig naawayi'ii, eniwek baataniinowaad. Mii akeyaa izhi-aanji-ayaawaad awegwen waa-izhi-niigaaniid da-ganawenimaad iniw Anishinaaben. Mii o'ow gikinoo'amaadiwinan gaa-izhi-miinigoowiziyaan. Weweni go ge biboong izhi-nandawaabamangwaa ongow waaboozoog, biinish Namebini-giizisong. Mii iw apii Anishinaabe inendang da-booni'aad iniw waaboozoon, miinawaa go weweni da-ganawenimaad gewiinawaa, mii eta go izhi-aabajitooyang gaa-na'itooyang, wiiyaas gemaa manoomin, awegodogwen gaa-miinigoowiziyang Anishinaabewiyang. Biinish igo Onaabani-giizisong, mii miinawaa Anishinaabeg wii-paa-nandawaabamaawaad bebakaan awesiinyan. Mii akeyaa weweni sa naa da-ganawendamang gaa-miinigoowiziyang. Mii go minik waa-izhi-maada'ooyaan noongom. Nahaaw, miigwech. Thanks for watching today. I'm Anton Treuer. Let's keep in touch. I'm active on social media, and my website has lots of information on my books, speaking engagements, free Ojibwe language resources, resources for teachers, and more. Miigwech.